kitoh tauvin, amaho in ana toh u toh kilhonin tunin Pathen thu ihet tai. Aphai. Infrastructure iti le la lhingset tai, ima jouse lhingset tai. Abana hi houbung mite Pathen in eingansena u ipi ham, lhagao man dingin tunin eingansen kati nom e. Hiche hi tunia eiho a dinga pat len pen tahi. Tuchun hi mission conference kabol uve. Conference kabolna a hin speaker pu hin eidong chu, missionary ijat nanei uvem ti hin mipi masanga chun eidong uvin ahi. Sei theilou, seilou theilou khat khun, Pu GS pa, keiho GS pa hin, song a pe hin, tuchun hi speaker hi. Conference nabol teng uleh, missionary janga pet nahitlou uva le, kou lou nin kou da ding, hung lou hung kou ve ati. Challenge chu kati le na. Ati chu ama chun agel dan a chu, houbung himtah khat a kivaipoh le hita ve. Tia hi expect chu sang thei nabol uleh, akibol chu jakhat le kilhing lou chu missionary hi. Hiche jeh a chu avel in kou lou nin kou da ta. Mi janga nahit jou lou uva le, next conference a vang nei kou ta hi ve nati. Hiche chu um ahi. Ahile tuni hin aum dan chu, thil um dan chu ve le na. Avel in sei, la hana sei ding chun, quarter hin pe, ahilou le thil dang dang project chu houbung khat chun anei lou thei lou um nante. Ahivangin hiche ho chu thil chom hita le. Tuni hin ahangpi in i main focus chu Pathen lenggam natohna hi ipi ham. Tuni hin akhui chom nau hi kouvin, kou kai kou ma ka ning kati, houbung lam ka missionary ijat sponsor uva tua hi, houbung hin. Ijat ti nei uva jao. Nei vang ti nei te te, evangelist na. Iboipi. Gupna. Kipa umin, tuchan a hi missionary, evangelist, mi gup tabang hi, houbung hin, iboipi u hi. Abuai, Pathen thangvah in amaho jal in, hao uvin tin, hao uvin tin, amaho a kona thagau tamtah imat tin, sum itam nau ahi. Ahin ve le hin, tuni hin. Houbung Pathen in phatthei eiboh dan uva balance bol ahin kanom in. Ami a Pathen in phatthei eibohna, sum le pai a Pathen in phatthei eibohna, infrastructure a Pathen in phatthei eibohna, hitabanga khopi sunga hichan gei dinmun a eikoi pau. Hiche level a i um uva hi. Missionary mi gup iboipi u hi apha nai iti vang, ahilou ahile alhom e iti vang, jat le set bol. Ahile ka ngel thei in, mi gup ahi ngel ahile vang, bol be ding ham, ti lou hi, ipi sena man kati e. Lentah, thil lentah toh la be ti hi, ipi ku chan bol bol ma le, mu ta ve ham na. Hoi hoi ta mi ti chan ai ti. Hiche a Pathen in igenthei a sat lai mai taona masanga, ami a hiche a eikoi uva, thil le loi tah a eipeh tauva ahile, thagau mangthah in natohna ding. Eihon Pathen ihou uva tunia lungna chimchena Pathen ihou uva apha tai ti theina ding mun a hipoi. Ajeh chu, century som le khat hiche nia thu kipe ho jong hi, kipa ume tia, mo dim dem thei lou, mo to thim thei lou. Amaho hin abol diu va kilom jouse abol uva tunia thu chu hung lhung ahi. Eiho koma hung lhung ta ahile tunia eiho ipi hoilai a ijat sah bol diu va, mi gup vang sah bol jeng kati nom e. Ajeh chu, alhom e ti chu mi tam mai mai jeh a kimohse ahipon, Pathen in income jong, source na, in chen, lou chen, hoi sel sel in kitam chu. Government service kitam mai. Ahilou le business bol thei lou, ching tah tah, mi them tah tah, officer tam tah kium chu. Hiche jong chu keiho a dinga houbung phatthei channa khat chu. Tam mai mai a mo phat mai hi pon na. Hitabang chu Pathen in lam chom chom a hi, i houbung hi phatthei aboh ahi jeh chun. Tuni hi, hiche chu kem. Kum 2020, 2020 toh gon pa hin mission focus hi len chet in kum dang lha dang sang chu nei chet hen Pathen in kipai in tin, eini dingin kum le chin um inte, houbung dim lou um inte, houbung um lou um inte, ti pa hi thumakai tah a um inte ti vang ka sei doh nom ahi. Hijeh chun hiche koimacha houbung thu ahipon, eiho houbung thu ahi. Koimacha mission thu ahipon, koimacha doctrine thu jong ahipon, eiho houbung thu ahi. Mi gup vang a hom e, sopi u le nao te ho. Houbung hi chan geiya Pathen in atoh tah ahile, eiho vang a hom le vang ngai ding ham ti hi ka gel e. Ijong khat le kei hi mission secretary kahi jeh a nati mai. Hijong kahi thim mai. Mission secretary ti phat le mission concern hi kibol ta tai, ati nei jeh in. Atah a sei ding. Hijeh a chu, Pathen chapa chu lamkai hin iphut a iphut to phat le mi hi um a chu. Mi hi um jing chu. Hijeh hin tu mission na hung kitoh na jong kei experience tamtah kamu hi. Pathen in eipui dan. Hou mi jat ham khat hung chom kei. Individual jat ham khat hung chom kei. Private in, ama chang kei, mission sponsor ijat ham khat kahung kei. Hiche chu lamkai in khai iti a, chuti um jeng ahi. Khai iti lou a la um lou, jeng khat dia um jia chu. Eihon la um mo, oi, hiche la min focus mo, le te ti hi, ka ti na no mai. Houbung masapen, tahsan masa ho chi ti lam mo. Pathen a kimu uva, Pathen a nei phat beh te la bol ban te le. Houbung masapen, tahsan masapen ho, nei phat na nei te ti. Hiche vang hi, ipi lam pen a iti le lo, tu ham ti so ha, he jing. Mi hausa ho chun, anei lou ho hi ajo hi. Sum le pai chu, seijui ho khon hin ahin pe. Seijui ho chun hiche chu abe uvin. Tahsan cha mi kiloi ho mo sese chu. Ama ama ngaichat kham kham hi akihom uvin. Hiti chu nei phat in anei uvin ti hi Bible a khat akimu uvin. Aban tin amaho hi ipi bol bang te, akikhom ji uvin. Pathen ahoukhom ji uvin, atao ji uvin, an theng ajong khom ji uvin, kipunkhomna, kihuhdoh khomna, kingailut tah a hitia kikhom uva Pathen chate hina atmosphere khat create abol chun, anoiya chu ipi asei em tile, chuin Pakaiyin huhhinga um ho chu niseh in amaho a chun abeh jing tan ahi. Pathen thu kasei uva chu ti khat titi jong chu kiha ji pon, ahivang amaho houbung in tahsan chate hon pan alah na pau chu midang ho hin ahin vet diu ahi, Christian atmosphere. Pathen thu a kingailut tah a hinkho aman pau chu mi ho hin ahin vet diu ahi. Hiche chun alungthim kot ahi, Pathen in ahon a Christianity a lutlut jeng dan in i Bible a hin akimu ahi. Hei, tuni hin i houbung sunga i phat theina dinga hi, houbung masa ho, tahsan masa ho na ho chu devoted church ahi. Amaho hi houin ahin, tong nai tah in akipunkhom uvin, akikhom khom jin, tao khom in pan ala uvin. Hiti chun amaho hin akipunkhom uvin. Chuteng le common fellowship anei khom ji uvin. Hiti hin abol uvin. Aban kit in amaho a kona imu thei chu a giving church ahi. A giving church ahinau chu ipi ham iti ahile, aneipa in, ken kanei a, ken tamtah kanei a, nomtah a kanei sangin, vaicha genthei anei lou pa neilou nu jong nekha hen tia ana bol pau chu. Hiche chu ahi. Tuni hin eihon abonchauva anei jouse kajoh doh a, themsen a um ding ti lama isei lou pen. Pathen in anei thei dinmun in eikoi jin. Hiche a hi Pakai a dinga iti pen giving church. Ijat lou na jin, ijat lou na jin. Aban tin hin, amaho hi kipah tah in houbung mi ho hi chan khat le jin, tahsan khat in ana kibulphuh uve ti hi, Pathen le ka Pathen masa hin amu uve ti. Hijeh hin tuni a, keiman Pathen mite, CFC houbung mite, kei nang ti umlou hela, mun khat khat a Pathen mi houkhom thei hi, kei vang hin kahe. Kathang asi jin, ajeh chu tu pettah dinmun a hin, houbung hi ivet a hin, lungdon um tahtah, tamtah um tan. Hichan geiya Pathen in, lungkhat thakhat a Pathen in eihokhomsah pau hi, suse lou beh dingin, phatah sela, i motive, ahilouva i direction hi, Pathen hoisela, i beh khom soh kei uva Pathen in, i houbung hi sangtah a sangtah a ding. Vettom thei houbung hi theina dinga chu, eiho kikah a kimusit kingailutna um ngai jin. Hijeh hin 2020 a hi mission focus ibol uva, Pathen lenggam natohna dinga hi houbung hi ijat dohsah diu khat ahi. Ani channa a, eiho houbung hi chamna sei houbung bang hite, ti jong kasei doh nom e. Chamna sei houbung. Kei nang kiti louva, houbung mi jouse Pakai mina, ding khat a ding houbung. Hijou jing dingin pan lasoh kei uvin. Hiche chu hite, hilai chu hite, keiho a, nangho a ti pa, lungput umlouvin, chamna a, Pathen hou houbung chu, hijing dingin kibol uvin. Tulai hi kana sei jin, pon na um tah chu, i nam sung dinmun hi, aboi aboi. Hou thu a jong iboi uvin, politics a jong iboi uvin. Christmas a jong chu neokhat hi chamna leng chapa ti thu ahi, kasei sei le, achai chai le chun. Cham thu a hin se, i nam sung ka hin sei doh khan. Ka na doh, mipi chu ka doh. Tunin jong, ga hel e. Ama hi ka lamkai pau hi, tia ko ding hi hang ka ti. Tu pet ta ding na. Ka lamkai pau hi, tia ko ta ding hi, ti ho la ya. Ui. Ajeh chu i het ma bang in, hiche eiho, pu le pa te ho dan sap na, thusim in sim doh in, ahilou le hiche freedom struggle khat, freedom movement khat in sei u le, nasatah in boina len tah i doh u. Na het u ham, na het u ham, mi jan hung diu ham na het u. Ami event hi CIS a na, December 17 ni in amang u ding. Kuki Rebellion kiti a, Kuki War of Independence kiti tam, hoilai pen kiti tam. Hiche kum 100 lhenna centenary manna ahi. Thucheng hoitah ding chet hi lamkai pi pu hon ana jih doh in, so many holiday. Ahinla, hiche thu a chun ahung boi tan in nang dinmun u. Ani ko chun iti le le tam, ahung ding Chief Minister pa hung ta lou le, i kihon le. Program cha che ta in. Ahivang kihong hi tan kiti chu, kikhen khen a, akichun tu ko tu ke a ko, kichun chet jeng, kihong ta lou. Thim dan cha tina ta, akichun chet. Koima chan ka tham lam ta lou cha. Chuche hi a hi, ipi ti hi tam. Koi lamkai na kibol a, tua lamkai in chan gei pha ti tam. Kei na thei ta lou chu. A thu kibang ta lou, a nom ti na hi chu, a kibang lou ka ti. A thil ta koi mo so nai sei ti na. Hiti tabang khat hi, i nam sunga hi confuse ki e. Political. Chuteng le, hou thu a i sei a hi jong le, i hou thu a jong hi, kimelna thei tah a tam jeng, keu houbung nang houbung kiti e. Hijeh a hi kom kom le hiche, hilai a ka hung jih thu a ka sei e. Keu nang kiti lou na hoi te chu. Ai, chu pastor khat min a sei ding a chu hiche hi, ka ha di message lou mai ti. Ai, nang kiti din te jeng na. Hiche jong um kit chu. Alhata pa i focus ding pa, i doi ding pa hi, kiha doi ta lou a houbung hina, i min pa a boi lou jong a kimin. A min mai mai a boi lou jong kium mai. A doctrine boipi ta lou, a jui boipi ta lou, a min mai mai boipi lou kium ki. A sang sang ti din se ta. Hijeh hin, hitabang dinmun hi lai hin, eiho houbung hi Pathen in eipui thei uve kati lou. Kei nang kati pouve, hoisel a na kai uva hi, Pathen in vahchoi khom uva. Hiti chun kilhon a Pathen in ichan gei a hi tohtoh ahi ta jeh chun, Pathen phattheina ichan na pau hi hon. In return in, Pathen a dingin, jadoh jep u hi. Mission a dingin, Pathen lenggam a dingin, gamchim a dingin, ilunggel in kitoh u hitin. Kei po po le mi la de ke sa ta ai le ko jing ni ta kin mo ai. Pathen a lung hai te le, phat te ni, angle jouse a lung kit mai ni. Hiche hi kit nau ahi, chuteng le chang sa ko ko ni te, chang na sin ko ko ni te. Hiche kum a ding le ko ni te, challenge ni te, ti pa ni, tunin tha tha na sin ko mo ni. Houbung masa hon jong, thil dang gel lou hila, Pathen a direction ana pe uva, machang ana pe uva chu, eihon jong Pathen mai pea, kum 2020 sung hi, Pakai a dinga kalson dinga chu kiti nau ding tin Pathen in, athu isei lou, bon chang a ding, Pathen in, Pathen in. Tun secretary report, secretary CNCC a kon in nga an ngai u tin, ama hung chei chei le EC ho a kon a jong, kipa thuseina phat in kipeh ding u tin. Chule, mi le sa ko mi ke lai ni, nunga hoi ni na min pa kon a, Pu Loulamsau Christian Home School ti a chu in nei ha ti u ti. Tun secretary report in phat in si tau. Masapen in financial report ngai la te, tukum a te tu Christmas toh New Year toh kisai a. Tukum Christmas toh New Year toh kisai a fund drive te part collect mo chu ile, part 1 a kon in 50,000 kimu in, part 2 a kon in 79,900 kimu in, part 3 a kon in 1,34,800 plus bohcha khat akimu in, part 4 a kon in 2,36,500 akimu in, part 5 a kon in 93,900. Part nga a sum kimu toh jat chu hile, 5,95,100. Chu, tu chunga Christmas toh New Year a, part nga pat na sum chu ja chu le, 5,95,100 ni e. Ama le, eiho hung hilou, income themkhat ana kimu in, chu chu le, Pa Thongsei Pi Venglo, ama kon 10,000 kimu in, Pa Sosei Baite, ama kon 500 kimu in, chule Pa Thangtilian hi, eiho ve ham hilou ham, chi pa ka ta lou jin, adang a koi jin, ama kon 1,200 kimu in, chule EC grant a kon 10,000 kimu e. Tu chung Christmas toh New Year a, grand total sum CNC in akihol toh ja chu hile, 6,36,800 a. 6,36,800. Chule total expenditure, tu chana expenditure kimang toh ja chu hile, 5,36,701 ahi. Tu chana expenditure kimang toh chu hile, 5,36,701. Tu le tua EC in balance in hena kini chu hile, CNCC in balance in hena kini chu hile, 1,00,099, tu EC in, CNCC kati in balance in, cha hi tunia expenditure pi lou tu toh nalai ni. Ahi jongle, Khovei Christmas man ni ngai 1 lakh hi nei ve, chu, ken che ko nom tin. Chule financial statement kapi, pe ni CNC in, kipa thu seilou, theilou mi themkhat kinei jin. Tu chunga, ama hi tu kalval a hi tu, o hung hi member tamtah um in, tamtah um la chu, a pian pian mi themkhat se thei to vin. Hiche ho chu, kipa thu kasei nom vin. Um ba le, amin se pa, um se te nom vin ko min lang. Pa Robert Thangpao, Pa Sri Mang, Pa Robert, um lou le, ahin ti mai le, khat te hung ding doh ho. Pa Robert Thangpao family member, ajinu mai le. Um lou ham, um lou le, ko, ko, amahin, tukum Christmas mana dia, 50,000 ko, te pa pe le. Abanin, abanin, Pa Tinku and family, um am, Pa Tinku, um am. Ama le, khat jong kitoh lou khu. Ama le, insung mi jong hin 3,000 atoh e. Ama hin, Pa Injamang, part 4. Kei pa da le chin. Ama jong hin 3,000 atoh e. Ama hin, Pa Thongsei. Ama hin, bohcha khat atoh hin, um am. Ahi te, Pa Thongsei. Um lou, tin khu na be na te, pa um lou te. Abanin, Pu Lamkhaiminlal, part 4, Pu Lamkhaiminlal, um am. Hung ding doh lou khat be sit in. Ni khat ma 21,000 ko. Abanin, Pa Sonkhongsai, Part 3. Amaho hin 20,000 hi bu le. Abana, pin ko ni o ni le, le ko ni tan. Hung sit te nung ba le ni do ho. Pa Tunsei, Part 4. Pa Tunsei. Um am? Alu wa le family member ho um am? Um am le sit tang ni do no. Abanin Pa Seipulen. Pa Seipulen le family. Um lou ham? Abanin Pa VL Mona, um lou le, ahi te, um in, abanin Pa Paokai. Amaho sese hin 15,000 che lou, yo ya, pa me. Ile, amaho tilou, tuchung Christmas a, api tu kalval tu, jouse le, asen tu, jouse, kipapina khut khat min a pe u hite. Amaho le, nangho jal a, tuchung Christmas, an pi tah kinia, chule, decoration thupi tah kibol doh thei e, ti chu, yo, ina ken phone ko ni tin. Amanin, ko le, ko la, si kit ni tin. Official activities, CNCC official activities report ni kit e. Tukum CNCC official activities ho chu hile, akhatna in, CNCC le CFC Good Samaritan ti tua sum department to hon Advance Christmas ka mang uvin, Gambih Mall football ta fa su hal na, ka ven te mang e, so, activities ka nen din. Ani nen, CNCC in Advance Christmas program kimangin. Athum nen, CNCC in, meithai le, te se ho, Pilna program ana kimangin, alina in CNCC le District Headquarter Authority ho, jigo collaboration noiyin, Veng Sung Wellness Program ana kimange, chu official activities a kin sa intin. Abanin event report kin tin, Christmas and New Year event report. Tuchung Christmas le New Year sunga kikhopna, gift ve umin, gift ve kikhopna la chun, mi tamni pen chu, 25/12/2019 ahi, Christmas ni chu hin, chunia kikhom ho jat chu mi 630 ahi e. Chule, anni thum vei bolnauva, mi tamni pen chu hile, 26/12/2019. Chuni chu mi tamni pen ahi e. Abanin competition report hung dong katin. Tuchung competition ibolnauva overall champion part chu pa tu to pa khat ho ahi e. Abanin best part, best discipline part chu pa chi ho ahi e. Chule report ticket chule CFC khang thua dinga, anni akom na da chu chu tu kum ahi e. Tuchung Christmas to New Year program hung kigonna, imasunga CNC in deisah val ji program hoi ti jat, ahilouleh, ini la sa tu ti na jala, ana kipo kha, sei val tamtah um tin, Christmas to New Year che to min alhang ho jong alhang dei min lang, sei so tin. Si dang bai, tam tan ka ni lai na, ko ta ko din tin. Ahilouleh, sei ki ko ki tamtah um tin, adeh in, tuchung hi, kiphat lam jong um in. Program hi, chulai a jao lou hi, koima kana pe lou hi. Ahinla, tu jingkah chun ipi lou chun, keiho helou, kon ta tan tu ma, na kisei, phat na mangin, kipa pi lou tu le, ako kon. Tuchung hi, mi tamtah, phat mang nom, Bible sim nom, na sim nom tamtah aum in. Ahinla, program chi hoi ti ding jal in, committee in, ana kiphal kon. Numo sa hi lang, ngaidam pen thu min committee min, program kikhop, ikikhop nom hoi na jop dinga, kibol hi ati na lau tin. Tichun, seikhel, seival, bol kit mai le, tin, ngaidam pen thu me, tin tin, achaina hin, kato masangin, chairman pa hi bol tin. Thilpeh, gift khat peh ding kanei in. Chuchu, chairman pa phah na lang, aman peh chai chai le, kapah chai le tin. Tuni kha program le ho, asei ni sang ke, ai ma ku yo, a chung ni ka te, ka na ke, ka sa e. 31st an chung, thilpeh, ha le, ti ho, CMCC a ko nen, a no nen, tuni kha jong hi, Israel ho, ko na he, ko ka ni diu. Yo, ai, pi chai ni diu he. Le, ko na ni diu he. Praise and worship team ani ke set up in, amaho hin prayer a ka jil diu ko. Sila ma, inpi la sa ki tu ni dinga la ki diu ko. Ana boi mama jing. Chunga pa tu sin. Amaho hin, nung set a, thil thupi tah kibol ti jou poi. Ngailutna le kipana vetsahna in, kei neo sa sa CMCC in ka kihou uvin. Hiche hung kipohpi diuvin, houbung chairman pa, Chief Chairman hung ding lang. Ka hin pou uva ahile, khat khat na ka hin houpi diuvin ka hin ding uve. Amasapen a chu, Pa Mangchun, ka lungset tah a hung ding lang chu kipa um inte. Gothang Lalumthang, Chairman pa, Gothang Thangmunsim, Gothang Seiboi, Nungah Lamboi, Nungah Lamboi, Nungah Kimnao, chule Nungah Mercy. Pa Kalpong lang jong hi praise and worship a lamkai khat in, ken hi peloi. Amaho praise and worship team jal a, kon ha ho a, asa, ano ken jing in, asa le din pa tu sei na he. Tuchung camera sponsor eibol peh u Pa Jangkholim hi CMCC thilpeh kati nom uvin. Hiche eipedoh peh diuvin, Vice pa, Municipal Vice Chairman pa lama hin, thopeh u le, tin, thopeh. Pa Jangkholim hi kapeh masangin, tuchung a camera tah hi avet mong mong hi sa hi dan min. Nakou hi dan min kati. Amai 40,000 above a hi sa. Min, mi a hai hi dan min. Hitia boi ti uva hi le. Ahi amai thal tah a, houbung mipi le Pathen ngailutna jal a. Khom ni khom man lou. Piang bom a lai ta he lou, video hi. Videography tu he lou. A still camera gei a, ei cover tu lou. Houbung group ko, aman ni mai na to jin. Ei chon chon si ji hin, kipa thil leo khat CMCC kabol peh uvin. Chule ama hi, camera lam hi technical, consumable items, sum a cho ni. Thil tampi involve ahi jeh chun, sum jong tamtah kajaosah nom uvin. Iti nom nau le, iham, iga neh be nom u chu, eiti thopina chung uva. Editing chan geiya hi ahi bou ding. Hi, iti phalai, iti nom phalai, iti nom phalai. Video ho, upload, promotional video ho, iti phalai. Ama hi, kipa, hiche thil neocha khat CMCC kabol hi, Vice Chairman pa koma kisan, ti ko ve. Ding mo. Tuchung i program u kum thah speaker te, speaker pa bou hilou, en bou hilou hung in, thusei ngainom um tah te ho in ngai hao in, i kipa chi diu, a chung ki chi diu, tahsan um in, i chi chung kipa vetsahna in, CMCC kabol thei tam tam u, envelope khat khat in um in. Secretary pa, nung si tai, si langa hi, hante. Si langa pa, nung si tai, si langa hi, nang, nung si tai. Secretary pa, nung si tai. Nung si tai, nung si tai, secretary pa. Christmas a pat kum thah chan gei, vahchoi la, o ben ben ma eisa, houin dim dim a, u nei chan sei nal kasa, kon dan ni, houin dim sen la eisa, ti si, nunga pe dei lam, ama jong, ti ngei ding ahi tai, Pathen pha sa ahi. Eiho houin dim a, ti sa. Ama jong athem deu deu jeng in na. Athem deu deu masa uva. Na, ajinei bu ti jong mai thei uvin. Athem deu deu uvin. Chuta le, chuba, anu ki nu sini bia ro deu ba ha. 15 ni ta jong tuni date 1. Ni 12 ni mo ba le ta in. Anu nga hi mo ni ti ta ba ki ken kham sang mai la sa mai thei uvin. Anu nga hi sunga, ha ong ki man cha na. Anu nga ki ti ni sa nin. Hiche hi secretary pa mama in, nung si tai nunga pa le lam hi, CMCC pa te pin leo cha pa ki dong ki hung la pa te. Pa Mon, an ki hung la, a ba na ni. Hung na sa pu pa Mon, ama ni. Secretary pa ni ka chai tan te. Tuchung event chu bu le khom ti langa le, a boi ding sa ne. Achapa ma hi na ngai, ka cha ke ke ne. A ti su boi ne. Hom sa ni sa le, ma tin ka ki nom mo he. Pakhatna, CNCC party di tapi hintin, ajong le khom le Me Wontu ho le Boi Wontu ho, nute ho, pate ho, tu se ta kim ni la le khom la ho jau diu la ho diu party di neo cha cha information pakhatna. Amaho khat ichai chai le, nungah ngeina a kon uva choina angai utin, chule amaho khat ichai chai le, khat taona, Mangdingnu Hatsi part three in akhat ni kilo ni le, Christmas damsel a iman chai sa uva, kum 2020, kum thah thah ni le kum keiya hin puivai pau Pathen thangvahna kan pe masat ahi. Tuchung program Christmas kum 2019 Christmas le kum 2020 New Year tup ta a iman thei nau hi Pathen thangaitau ka ho jal ahi, abana chun Christmas and New Year Celebration Committee ho ka um pan na jal ahi ti chu. Kai pun to masat pe din tin. Christmas and New Year Celebration Committee ho, kilungtona le kituptona ho hi, ina thei, igel doh kit uvin, amaho hi September, October la kipat a event sunga kichol uva hi, pali te ho, hung thei uva, tuchung Christmas le kum thah lop ding thei ding ngaitha, jong tamtah le tha in se uva hi. Hitobang a chun amaho in thasei dungjuia chun Christmas ho in hung pan uvin, decoration ho hung chu uvin, tukum a hin het kha lou, thil thah thah tamtah i bol doh kei uvin. Thil min kibol ho jong kei jong kahet lou, pipi tampipi jong aum in. Te ka in promotional video a ti jong chu hitobang hi tam kihet kha lou uvin. Achu nang jong thusei ding ahi tiu le, kei jong chu phal ding tam noi a chu, sei ka nga la chu ka mo ko mai. Ti to mo ka ti le, ti ka sei dam, ti jong chu ma ki do chu jia, ti jong chu ki bong jia, ki sei ki bol jia. Kei jong min ti kham kham a chu ma, min pha pha na ma chu, na le jia kei. Thil jat chom chom, thil umdan a kibol kha lou, umdan a i sah kha lou, ka tam ta. Amaho company a jal in bol doh in hile. Isan in Christmas and New Year Celebration Committee, Christmas party ho jouse chunga, houbung thalheng kipa thu kahin sei e. Chule tukum a hin, umdan a i bol kha lou, i lop lou thei u, an neh khom, tute, tunin mi khat jouse ta e. Na bukong na neh jou na chu, na nehna mun a chun na la ha, ti chu ngai nom dan dan. Tute na kong sok so la ma ji. Hitobang a chun tu chu ngai e, bu le neh, ta na. Nute ho, pate ho, ja ho khat. Meisel a eisem peh uvin, amun a ineh khom uvin, atahpa chun, ineh vapa chun, ineh vapa mun a khom a da ta. Chu pat vaisa ho, chute na som uvin. Chu chu thil thah na bol doh ngai u. Chu chu ngai bol ding na bana. Hiche laiya bu hon me hon ho jouse chunga jong hin, houbung thalheng kipa thu kahin sei e. Chule lengkhom seh le nute ho chom ho, jan sot jan chom thu hilou a, chapui tah tah i umpi ho, nute ho jouse chunga jong houbung thalheng kipa thu kahin sei e. Program a min chom ho, conduct ho, hilam tao nu ho, jong le, phat mu lou te ho jouse chunga jong, houbung thalheng in Jesu min in kipa thu kahin sei ahi. Christmas a thupi seipeh pau, Reverend Letthang ahin, chule, tuchunga New Year a thupi seipeh, Reverend Henzelin, Secretary, Mission, ABC. Ama teni a konin Pathen thu lungpi tah tah i ngaitha uve. Tuchunga hin adeh, khangthah a ding deh deh jong, tuchung thupi ho hi, eima le eima kichoh doh le ti dam challenge. Thucheng tamtah hi ijat ding ka tahsan in. Hijeh chun nungah hinkho a hi aga hung soh ding ti kan nau hung doh e. Chule vahchoina i sah peh u, ijat ho jong sei tai, nungah Hoineilam hi. Tuchung ho program a hi, nungah Hoineilam tia hi akichai ding jong ding na tai tai. Aban le nu Hoineilam hung ding na tai tai. Vang pha uvin, tuchung ho program a hi, nungah Hoineilam. Ti chu, eiho jinu khat teni mai thei uvin tai. Aban teng chu le, Kuki nu le, nu Hoineilam, Lensum ni le, ti chu tah te. Chule, nunnom, speaker te, speaker pa chanu ni jong, pa chanu ni ta ta na pa ni sa perin, ama chunga jong houbung thalheng kipa thu kahin sei e. Church choir ho jong, dab la ila jong na tin ma sa na ni sila kun chu ta ko ma jouse chunga kipa thu kahin sei e. Kipa thu sei ding hi, bon ji ke ke se ya ni ma so lo di hi na lo ma ba kan se na ma je ni. Tu chu na hi ni pi jong le, Christmas le New Year, tu tai man la thei dau hi. Bul hung ko na chu Christmas le New Year celebration ho, ko pat na, te le hai chu ma sen na, mung le tha tamtah hin sen mai chu hi, mung dong thei hi. Ala sa chun, chu no integration ho, tu ta tai bo ki u, rai ho, chu ho chu pa thu se ni. Te le mi ho tu, mun din mun ho tu, te le dinga, a sar se ko le ho, jouse chunga jong. Jesu min in kipa thu kahin sei. Sei jing la mai, ngai de mo te ke pa he.